Ia hotelan Williamnagarni ge·sa hotel ong·a. Ian bazar sambao dongbatgipa aro ia Central Bank-ni kosako donggipa building hotel. Iani bimingni, hotelni bimingde Rochika Hotel ine ong·a. Aro da·alo chingni complain man·ani gitade ia hotel-rango mamung concern, mamung ID verification ka·gija ba ia me·chik re·baango mamungko check ka·gija bisong tuna bamna on·ani a·sel iano da·alo case-rang ong·enga, mainaba POCSO case-rangko ba bilsi chu·onggija me·chik bi·sarangko me·asarang rimbae chuani gimin da·alo case register ka·jok. Ia register ka·anio ia hotel-ko maiko action against chinga da·alo mamungko ma·sikuja. Indioba da ia hotel-ni manager ba hotel-ni owner-ko chinga sing·na ka·enga. Aro ge·saba iano CC camera-ba dongja. CC camera mamung footage dongja. Uni giminsa iano freedom-ko bisong man·enga manderang. Ia mamung iano hotel dakenggipa ge·sa. Iano hotel-o chuna gita mamung registration-ko nangja, kale bisong iako maike agangen, register-o bimingtangko segate jeko rimbaba, jeming re·baba chuna gita man·ani a·sel ia dakgipa cases-rang ong·engaha. Ia hotel-ni location-ko ba view point-ko niatna sikaode iachi man·gen. Ia hotel view point. Aro iachi niatko ianba, iano Central Bank donga. Ia hotelde ge·sa da·o victimize ong·na ong·gen. Mainaba da POCSO case iano register ka·jok, an·ching Williamnagar PS-on. Ia Williamnagar PS-o register ka·gipa case-de ian POCSO ong·a, me·chik bi·sako school-oniko rimbae, baditaba walna iano chugipa manderang ong·a. Uni gimin da·o ia owner idenga, sing·e nina hai. Iano chugipa babu bako. Check ka·a ID card, habijabi. ID proof, card, jekoba check ka·ja. O, ID card rawang nang jodi ID card ki. Kade ka nang baksa re·baenga bisong baksa ukoba sing·gija. Mane da·alo iano ge·sa case ong·enga, uan POCSO case. Iani bidingo chinga medakim iako action legally chingaba process ka·enga da·o. Ode aro CC footage-ko dongjaode. Bisa. Nora, mai kata kapa, tangkara accident ode mai, ako na sungare evidence dongjaode. Ripengrang, da·o na·simang sakantian video clips-ko nikpana gita man·aha. Ian adini president-ni talataniko na·simang sakantian knapaengnok. Ian Williamnagaro ge·sa hotel ong·enggipa obostani gimin talataniko na·simang sakantian knapaengnokmo. Iano dingtangmancha bilsi chu·onggijagipa me·chikrang aro skatang dake iano mamung ID, mamung document gri, mamung check-ani gri iano tuna ba hotel-o rona gita on·ani gimino da·alo dingtangmancha ong·enggipa obostani gimin talataniko na·simang sakantiba knapana gita man·enga nokmo. Uni gimin na·simang ia video-ko like, share ka·na gualnabe. Gital ong·e channel-ona da·alo sokbaenga chimode channel-ko dakchake donangbo, na·simang ia channel-oniko dingtang dingtang update video-rangko niksona ba knasona gita man·gen. Na·simang sakantikon mitela, na·simangni gamchatbegipa somoiko gale ia video-ko chakchike nisoanina sakantikon mitela.